الحمد لله. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في آيات أخرى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. صدق الله العظيم. Syukur kinaki ammuji mae ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng sareki umuru mala'bu, cenggere, kesempatan. Na ri anne saatka, di hari yang ke-23 Ramadan, nasare mangkajiki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iami antu semangat, terutama semangat nikanaya iman untu' allassanakangi parentana Allah Subhanahu wa Ta'ala, iamintu sambayang Jumaka. Sallam siagang pappakasalama' tulu tena nile'ba' takkalupang kirimkangi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na'bi tu nipile-pilena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ia nautusuka sumpae mae ri tompo'na anne linoa, dengan sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Islam iami antu battui mae ri parasanganta anne. Adinul Islam kita nikmati pada hari ini. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, sebelum kupantamai katubaya, mari saya mengajak untuk selalu, mari saya mengajak diri saya dan jamaah untuk tulunia meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama nasaba' anne bulang Rumallanga, bulang ia nipappuasanga, tantu puasata sumpae adalah untuk meraih yang namanya ketakwaan. لعلكم تتقون. Jari ciri sumpae nia'na nitarima iamintu puasata ri sesena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iamintu kita membaik, kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, nah, khutbah yang akan saya bawakan atau judul khutbah yang saya akan bawakan hari ini, iami antu ri hadisina Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "الجنة مشتاقة إلى أربعة نفر." Appaki golongan sumpae iamintu nia' nakanakkukia surugana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Appaki golongan sumpae tau niaka nakanakkuki surugana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tareang injo sumpae, iamintu yang pertama, talil Quran. Orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Nasaba' anne Al-Quranga merupakan pedoman ri katte nikanaya ummat Islam, tantuna sumpae bajiki na punna niakki tulu ambaca injo nikanaya Al-Quran. Mari kita senantiasa membaca Al-Quran. Ri hadisina Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Sebaik-baik orang yang mempelajari Al-Quran adalah yang mengajarkannya pula. Jari sibaji'-baji'naya antu sumpae tappilajaraka Al-Quran, yareka tammacai Al-Quran, kalau dia mengajarkannya pula. Kemudian hadis yang lain mengatakan bahwa, "من قرأ حرفا من كتاب الله," inai-nai sumpae maca, manna nase'reja huruf sumpae, "فله به حسنة." Niaki nibalasa sumpae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 pahala atau 10 kebaikan. Na nakana Nabita sumpaeng, "لا أقول الم حرف," na tena sumpaeng nakungkana alif lam mim se're huruf, "ولكن ألف حرف، لام حرف، ميم حرف." Tetapi alif, iamintu sumpaeng se're huruf, lam se're huruf, kemudian mim satu huruf, kemudian punna nia'ki mbaca sumpae alif lam mim, berarti nasareki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala 30 pahala yareka 30 kebaikan. Iaminne sumpae nikanaya Al-Quran, Pak. Betapa sumpae iamintu pedoman nipanaunga sumpae ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah menjadi punna nia'ki sumpae ambaca iamintu pahala lompo ri sesena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, nah, semua yang berkenaan dengan Al-Quran, semua yang berkaitan dengan Al-Quran pasti mulia ri sesena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun itu, kalau berkenaan dengan Al-Quran, pasti nia'ki mulia ri sesena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mulai sumpaeng contohna malaikat Jibril. Malaikat Jibril ini adalah malaikat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan wahyu. Yareka panaung Al-Quran mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia menjadi pemimpin para malaikat. Ruhul Amin, pemimpinna para malaikat. Kemudian Al-Quranga nipanaungi sumpae ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah menjadi Sayyidul Anbiya, nabi yang paling utama. Kemudian Al-Quranga nipanaungi ri bulan Rumallanga, maka bulan Ramadan ini menjadi bulan yang paling mulia. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian Al-Quran juga diturunkan pada hari Jumat, maka hari Jumat itu juga menjadi malam, menjadi hari yang paling mulia di antara hari-hari yang lain. Kemudian Al-Quran nipanaungi ri umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri katte ngaseng neba, maka kita menjadi umat yang paling mulia. Jari, ummatna intu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ummat yang paling mulia ri sesena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dan umat-umat yang lain itu iamintu tena nanipantamaki ri suruga, na punna tena naniparioloi, kalau tidak didahulukan ummatnya Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, jadi luar biasa nikatte nikanaya ummatna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terutama sisa-sisa Ramadan, siamintu 7 allo mami sumpaeng na napilarimaki nikanaya bulan Rumallang. Maka mari kita senantiasa untuk selalu berusaha basah mulut kita, basah lidah kita dengan membaca Al-Quran. Ala bizikrillahi tatmainnal qulub. Dengan mengingat Allah, maka hati akan menjadi tenang. Dengan mengingat Allah, maka hati akan menjadi tentram. Jari, mae maki sumpaeng na punna tulu niaki ambaca ini nikanaya Al-Quran. Apalagi anne sumpaeng Al-Quranga, iami antu punna niaki tulu nibaca, terutama di 10 malam terakhir bulan Ramadan. Nasaba' anne nia' antu se're bangngi, Pak, satu malam yang diturunkan yang lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu berarti kurang lebih 83 tahun 4 bulan. Na punna niaki sumpaeng maca Al-Qur'an, na pas naung malam Lailatul Qadarka, maka kita diberikan keutamaan, iami antu kurang lebih 83 tahun. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, nasaba' anne malaikatka bisa saja kita disaksikan oleh malaikat Jibril membaca Al-Qur'an. Nasaba' terakhir intu ninaung ri langit bumia malaikat Jibril, ri wattunna lammoterang Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah terakhir malaikat Jibril turun ke bumi. Tetapi khusus malam Lailatul Qadar, malaikat Jibril itu senantiasa turun ke langit bumi. Jari, punna niaki sumpaeng maca Al-Quran di hari ke-10 malam terakhir, bisa saja kita disaksikan oleh malaikat. Dan yang paling mengerti dengan bacaan Al-Quran kita adalah malaikat Jibril, Pak. Karena dialah yang diberikan amanah untuk menyampaikan wahyu. Jadi, malaikat yang paling mengerti dengan bahasa Al-Quran adalah malaikat Jibril. Sementara malaikat-malaikat yang lain itu cuma cukup mendengarkan saja. Tetapi yang paling mengerti dengan bacaan Al-Quran adalah malaikat Jibril. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, jadi alangkah untungna napunna angkejarki nikanaya malam Lailatul Qadar. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian golongan yang kedua yang dirindukan oleh surga adalah wahafizil lisan. Orang yang senantiasa menjaga lisannya. Orang yang senantiasa menjaga lidahnya. Ya. Orang yang senantiasa anjagai katurungan babana sumpaeng. Jari Luqmanul Hakim, le'ba' nikio' ri tuanna sumpaeng Luqmanul Hakim, tantu massing kisseng ngaseng mingka inai anjo Luqmanul Hakim, teaiji na'bi, tetapi niaki ri iamintu ri Al-Qur'anga diabadikan dengan surat Luqman. Ya, ini yang mengajarkan beberapa ajaran terutama kepada anaknya. Luqmanul Hakim nikioki sumpaeng ri tuanna, nakana sumpaeng tuanna, "Ya Luqmanul Hakim, coba sedeko ammolong bembe, kemudian nualleang anjo sumpaeng bembea kaminang kodia ri bagian anggota tubuhna." Na ri wattunna sumpaeng le'ba' napolong Luqmanul Hakim, apanna anjo sumpaeng nalleangi iamintu lilana. Nakana, "Iaminne sumpaeng lilana, Tuang, kaminang kodi sumpaeng inne bembea." Kemudian nisuroi pole yareka niparentangangi pole Luqmanul Hakim molong bembe. Kemudian nakana massing tuanna, "Alleanga kaminang bajika ri bagian tubuhna." Angngapa na Luqmanul Hakim nanalleang massing sumpaeng lilana? Akkuta'nammi sumpaeng tuanna nakana, "Kusuroko ngalle sumpaeng ri bagian tubuhna paling kodia, nualle lilana. Kusuroko ngalle sumpaeng paling bajika, nualle tongi lilana." Apa nakana sumpaeng Luqmanul Hakim? "Baik buruknya manusia itu tergantung daripada lidahnya." Jari tergantung intu sumpaeng lidata, sumpaeng iami antu katurungang babata, naki nia' menjadi orang yang terbaik dan yang terburuk di dunia ini. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Inai-nai sumpaeng beriman mange ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala siagang Allo Kiamaka, maka sebaiknya dia berkata-kata baik, na punna tena sumpaeng nakkulle kata-kata baji', lebih baik diam. Injo ri hadesena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berikutnya yang dirindukan oleh surga adalah wa mut'imil ji'an. Orang yang senantiasa memberikan makan terhadap orang yang lapar. Jari iaminne sumpaeng momenna, Pak. Ri bulan Rumallanga na punna niakki pabuka, punna niakki sumpaeng pakanre tau puasa, iaminne momenna. Iaminne momenna sumpaeng, iamintu punna niakki pabuka dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah nabalasaki pahala karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir yang dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wassaumi Ramadan. Orang yang senantiasa berpuasa pada bulan Ramadan. Jadi tentu sumpaeng tujuan daripada puasa adalah untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم.